Ta khe taoh wo bodei khe nouh kham ye tong ou. Bo nouh kham yag janaiha ni mmung khe ba le Laxman Joy Reang hing yag ou. Bini bihih ni mmung khe ba le Komoli Reang hing yag ou. Akhe bo nouh khammo para khe ba le Tongchera hing yag ou. Bo khe ba le Joitang ADC ward number 1 wo sei. Akhe taoh wo bo nouh khammo ni somoi khe ba le 9:31 PM wo se taoh bo nouh bodei khe kham ye tong ou. Maha mari mairuh yan sa. Lo khampai tham sa. Nai le ra di. Aja pakano, kulir pakano, pakano, hoi. Hoi. Peter. Aja pakano, saulu sat adi. Tahan de, tahan de, aja tahan de. Mano ba si, siyan de. Tui si phe nai. Maja ma be khambi. Current bai sing nai. Hor pho pah thoi sanjik thoi hor le. Ar nung nai sari thangsi se mai mule. Songpatmo si sal tong sung se. Asa wa wahopai sai. Lo khampai tham sa maha mani mairuh siyan sa. Sa chuk si.